Laiza Muklum Ginjaw Amyu Shayi Sunwang kaw, Myu Shayi Hpung Ginjaw Komiti Hpung ni kawn woi awn ai hte International Women's Day lamang hpe March praw 8 ya shani galaw ai re. Amyu shayi masat nhtoi galaw ai lam gaw, moi prat kaw nna, Jinghpaw Wunpawng myu shayi ni sha n rai, mungkan ting na myu shayi ni yawng hpe dip da ai lam ni hpe law law lang hkrum sha lai wa sai re. Ya prat hta gaw la ni hte maren rai nna, bungli galaw lu ai myu shayi law law nga sai rai tim, lam shagu hta shara n lu hkraw ai, dip da hkrum ai lam ni gaw, ya ten du hkra naw nga ai re majaw, myu shayi ni kawn, lu ging lu la ang ai ahkaw ahkang ni hpe lu hkra, anhte Wunpawng myu shayi ni kawn mung, rau jawm shakut sa wa lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam, Amyu Shayi Ginjaw Ningbaw Malai Hkang Da Re nan tsun ai. Moi prat kaw na ndai anhte Jinghpaw Wunpawng myu shayi sha n re, mungkan ting na myu shayi ni wa, dip shangun da ai grai hkrum ai, grai hkrum lai wa sai hpe mung, dai shaning 90 jan dai zawn rai, anhte num ni ngu gaw shat gawk sha rawng ra ai, hpa n galaw ra ai i, shat gawk kaw e shat shadu hka ja, magam bungli galaw, dinghku a magam bungli galaw jang rai sai, ngu ai myit sat hte, dai ni anhte myu shayi ni hpe dip shangun da hku rai nga ai. Ndai zawn re lam kaw na lawt lu na matu, anhte a kanu kawoi ni lai wa sai ten na, kanu kawoi ni hku na grai shakut ai i, dai ni anhte myu shayi ni gara kaw magam bungli myit sa galaw rai timung, kawa la ni hte anhte maren lu galaw ai nu num ni nga ai rai timung, anhte gaw dai zawn rai lu galaw tim, anhte gaw lama ga shadawn tsun ga nga jang, jak rung zawn re hkan, hkai mu hkan e anhte magam bungli galaw taw nga ai i, grai shakut na galaw ai rai timung, anhte gaw shabri shabrai hkum tsup hkra n lu ai, hpring tsup hkra n lu ai, la ni hte maren anhte n lu ai. Bai nna, anhte myu shayi ni ndai jak rung hkan mu galaw shangun ai, nai hkying hkum 12 tup galaw shangun ai, dan na gaw, shabri shabrai gaw kaji sha bai jaw, dan na anhte ma ni hpe mung, asak n hpring ai ma ni hpe mung galaw shangun, ndai zawn re lam ni grai nga hku rai nga, n rap ra de i, mung masa lam hta mu, sum sa lam, Kunam sum lam mahkra hta anhte gaw grai shagrit shanem da hpe hkrum sha ai majaw, ning re ahkaw ahkang lu na matu gaw, anhte myu shayi lai wa sai ten na myu shayi kanu kana ni shaning 90 jan i, latsa ahkawt shanhte grai shakut shaja wa ai lam hpe anhte gaw kasi la ga, ngu. International Women's Day lamang hta, Laiza Muklum kata nga ai myu shayi ni, ginjaw ginra, ginwang ginjaw hkan na myu shayi ni, sa du shang lawm ai re lam chye lu ai. International Women's Day gaw, 1908 ning, New York myu kaw nna hpang wa ai re, myu shayi masat nhtoi galaw ai lam gaw, dai ning hte rai yang, 110 lang du sai lam, shi Stock Mun nan tang madun da ai.